Jisu Khrista, u kelakelieu za nu, kenei se di kepelemiako pete kelhou shüyawe. Puotei kevi, puoma kere hau ngukelie la Ukepenuopfü thezie ba. Uko ciezü kerüsuo kehou hau nu keze di, Jisu u kephouma la krakeshü, ca puo kenie rükrashünyü. Derei, sünu kepu keta mhodzü, keze di Hindumia nanyü geinu thedze puo kepushü di, Jisu kiüdi uko la krate shikecü di ca puo kenie kerüchünyü. Hindu nanyü nu meho vor ro, uko Puranas ikecü, uko leshüda puo nu, Bhasmasura ikecü mia rüsuoyakecü mia puo ba, siro uko kepenuopfü Shiva ikecü mia puo ba, Shiva kimiapfü Parvati kecü mia puo ba, miapfü puo ba. Thedze hau nu mehoshü ro, keze di Khristamia kimhie di Ukepenuopfü rüsuo ba shikecü, sürei rükra kesashünyü ba. Bhasmasura Shiva rüsuokecü nu, puo thetho chüyakecü mia puo, puo rhie chüyakecü mia puo, puo Shiva neipfü, sidi Shiva rüsuokecü ki, Shiva-e puo ketso di, a bu kikecü puo chüpie n tsüshülievi tuo shikecü, Bhasmasura ki ketsoshü. Süki Bhasmasura-e, a bu kechachie kerhei ngulieketuo khapie a tsücie idi Shiva ki cha. Shiva-e puo die kela di sie, a süu we chüshülie lhokecü sü pushü. Khunhie puo, Bhasmasura-e puo rhie chü di Shiva rüsuo, Shiva bu puo die melielie kenjücü puo chü di puo rüsuoshü. Sidi Shiva puo ki ketso di, a bu kikecü puo chüpie n tsülievi tuo shikecü chashü. Ru Bhasmasura-e puo ki, a bu mia tsü bieshü ro sü bu tuta di mia gei tacie kecü sü pu di chashü. Süki Shiva-e, a n mengu sü chüpie n tsüshülievi, morei kekuo sü pie n tsüshülievi kecü se di Bhasmasura die kelashü. Kekuo sü pie puo tsüshü metha Bhasmasura-e Shiva tsü bie tuo di ta puo huta. Kiüdi Shiva tsü bie tuota ga liro, Parvati, Shiva kimiapfü zivithor, mu Bhasmasura-e Shiva kimiapfü pie puo kimia chülie nyü di, mu sü chülieketuo Shiva bu mia gei mia vi takecü nu chülietuo kecü thedze hau ngulie. Uko hagei nu ngukelie, Bhasmasura se di kepelemiako ze kemedzüshülievi, Shiva se di Ukepenuopfü ze kemedzüshülievi, siro Parvati se di kijü nu menguko ze kemedzüshülievi. Thie, uko Khristamia chükecü nu, Ukepenuopfü ki mhachakecü, puo thejako chakecü nu, uthuo u dzüvi la chaya mo, Ukepenuopfü nei chüketuo la chaya shikecü, uko rükra kesashünyü ba. Thedze hau geinu sikelie mhaca se ba, mu süko ro, kepelemia puo chükecü, morei rüsuomia puo chükecü nu, u kele kemedo kekrüta ro sü nunu kekrütalievikecü kerieu ngulie. Bhasmasura-e puo kele kemedo kesuo nunu Shiva rüsuo di, sü geinu kekuo ngulietuo kecü pfhü di puo rüsuo, mu sidi puo pfhükecü kemhie di ngulie. Mu siro ca kenieu, thedzeu si kekrüwakecü sü rei ngu lashü. Bhasmasura-e Shiva tsü bieshü di, Shiva bu tu di mia gei mia vita liro, puo sü geinu puo kimiapfü Parvati ngulietuo kecü, thedzeu si kekrüwa di, ta puo hukecü sü ngu. Mu ca seu liro, wrong intention. Uko chükecü kekrü di, le kekrü di chüyakecü sü rei ngu lalie. Puo puo rhie chü di ta Shiva huta, mu puoe Shiva bie khriwatuo di, Shiva vieko pielietuo di, ta puo hutakecü, uko thedze geinu ngulie. Thie Khristamia puo chükecü, uko Ukepenuopfü ki mhachakecü nu, Ukepenuopfü chüpie uko tsükecü nu, uko dzüvi la letaya mo, Ukepenuopfü la leya shikecü, uko thuo uko ketso kesa phreshünyü ba. Johan Dieliekeviu thuthe 11, khuso 1 nunu meho kesü ro, thutheu pete mehoshü ro Lazarus dze ngulieya ba. Hurei keze di, khuso 25, 26 ki, 33, 35 ki mehoshü liro, hakemhie di thupie ba. Jisu puo ki, A rheilakesiu mu kerheiu zo. Kehoupuorei a pelekelieu siata zorei rheilalie zotuo. Mu kehoupuorei rhei keba nu a pelekelieu mhakipuorei nu siatalie lho, no hau pele zo mo, sisü. 33 mu 35 ki mehoshü ro, siro Jisue Maria mu puo ze ketuoko, puo ze ketuo Judako kraketuo ngushü di, puo nou chüti vorta, mu puo nou suothorta, sidi puo sie, Nieko puo pie kirapuo zhü ga, si. Uko sie puo ki, Niepuu vor di mehocie, sishü ru, Jisu krata. Uko thedze hau geinu lie, Jisu kratakecü silie. Mu Jisu krakecü, Maria mu puo siedzeko, u nou suoketuoko ngushü di, puorei puo nou suotakecü, puo nou chüti vortakecü, Jisu kratakecü hau ngushü, mu sü geinu Jisu dieu tsikelie, krayakezhamia ze kraliecie idi pushü. Hanu mehoshü ro Lazar we sie di puo khruwate, derei Jisu vorkecü, puo bu rheilalietuo di vorzhie, Jisu krazhü mese monyü, puo nei di vorkecü mese, derei puo puo dieko chütsishüketuo la. Krayakezhamia ze kraciekecü, puo nou suomia ze nou suokezhaciekecü hau chütsishü. Meho pesu lashü ro, puo kratakecü hau kidi krata ga liro, themia kephoumae kesia se vorshütakecü, mu kesia themia la rei sekecü, sü ngushü di, puo themia ngumezhie di kratakecü ngulie. Themia kekra rei kesia hau ze kesetuo, mu kechachie kerhei hau ngulie motatuokecü, puo sü rei ngushü. Puo kraketa kerie, ca kerieu liro, u kepele dzüketa la, faith, u kepele dzüketa la, puo themiako mehoshü di, mia kekra siatatuo mu kechachie kerhei ngulie motatuokecü, hau ngushü di, puo nou suo di kratakecü ngulie. Ca kenieu liro, kemerü, hope. Mathi thuthe 23 khuso 37 nunu 39 ki mehoshü ro hakemhie di thu pie ba. Jerusalem, Jerusalem, siedzekesiko dukhri, mu ketse pie n ki kevor dieliemiako vawayakezha nadiu. Vükrü puo nuonuo keko pie, puo sükhro shülieyakezha tuoi, a va kicükide n nuonuoko kie kengu nyü shie ga. Sirei no mete. Süla n kiu bu ruota di khapie n tsütuo. Kekreilamonyü a nieko ki pushütuo. Nieko sie, Niepuu za se kevoru theja kepfütho we, idi pu kemochie, mhakipuorei nieko a ngulie lhote, sita. Uko hau gei ngukelie, Mathi thuthe 23 khuso 37 mu 39 nu ngukelie, puo Jerusalem ngu di, puo nou suotakecü hau ngushü. Kekra die nu, O Jerusalem, Jerusalem, idi pu. Uko Tenyidie nu, O, die sü hayo se mote. Derei puo puo nou suo se di, puo kedi chü di, tuo Jerusalem nu lertuo zhie. Derei Jerusalem ngukeshü ki, puo cie kedi chü di lertuo. Derei südu kenuonhie, mia puo se kimhietuo sikecü, hako rükra di, puo puo nou suotakecü ngulie. Jisu krakecü ca kerieu, themiako u kepeleu thachü bakecü, puo pele tsolie motakecü sü ngushü di, puo nou suo di krata. Ca kenieu, themiako, Jisu gei u kemerü nyi tsilie motakecü, hau ngushü. Uko Palm Sunday hau pevolie, puo hanhie, zayie chü di, kedimia rhi nunu tuo Jerusalem nu lerkecü sü ngushü. Puo themiako Hosana chü, kediko mho kediu idi, puo ze kelie chü. Puo süko pete donu rei, uko südu, uko rhie chü di, a petsutuokecü hau ngu di, uko gei puo kemerü nyilie mo di, puo nou suo di kratakecü sü ngulie. Ca seu meho lashü ro, Good Friday mhodzü zhü, puo vo Getsemane nu, puo nou suo di kratakecü, Mathi thuthe 26, khuso 36 nunu 44 ki mehoshü ro, puo puo nou suo di kratakecü sü ngulie. A likia kinu kro puo phrüshü di, uko sünunu mha kro puo kerüchüshü nyü ba. Mathi thuthe 26, khuso 36 nunu 44. Süsie Jisu uko ze Getsemane kecü thechü puo nu vo di, puoe pethakelieko ki, a luki phie kecha chü keba ki nieko haki balie, sishü. Sidi puo Pitor mu Zebedi nuonie ze vota di, puo nou kemezhie mu puo nou kehuo keruo chüta. Sidi puo tuo za phi di, zerecü kecha chü di, A Puou, chülie vituo liro, tehie hau bu a therietacie, derei a medo kemhie monyü, n medou chüliecie, sishü. Nieko dophi nu leta molieketuo la, cha mu pfhe la ba zoliecie. Ruopfü kitsa we chünyü tuo zo, derei chüphou we thachü, sishü. Siro puo süsieu va rei tuo la phi kecha chü di, A Puou, mhanu a bu hau krie molie lho ro, n medou chüliecie, sishü. Süsie puo uko khawa di, va seu ca tuo la phi di, khinhie die kemhieko se cha lashü. Uko hau geinu sikelie, puo südu mia puo te guwatuo, puo siekethako, puo siedziko, puo sanyü motatuo, puo sikemo chütatuo, puo kemezhielietuo, mu puo kemezhieketuo puo kecha geinu rei sikelie, puo hanu phie metsü sekecü puo nu puo bu phietuo thakecü hau leshü. Puo siedziko morei puo siekethako, puo kidepuo uko la chüshü shi, puo kidepuo kemezhieshü shi, morei mha u ngokecü kikecü puo chüshü shi, puo ze tuo di si mu ngukecüko rei, thie puo die melietatuo ke, puo sikemo chütatuokecü, puo hako rükra di puo nou suotakecü sü ngulie. Kekra die nu hau se gratitude. Themia kepelemia chükecü nu, u gratitude hau ba mota liro, Ukepenuopfü pekra bakecü sü ngulie. Thedze, Jisu dze, zha thepfü kerüdo ki, puo Lazar chü perheishü, zha sorou nhie, puo zayie chü di Jerusalem nu ler, mu sidi zha pengou nhie mia bu puo te guwakecü. Mu hau do ki mehoshü liro, zha thepfü kerüdo ki nu, puo va se, themia la puo nou suo di krakecü, uko ngushü. Thie, we kepelemia puo chükecü nu, puo bu u la krate mo mo sikecü, uko uko ketsoshü nyü. No mu a kepelemia puo chükecü nu, puo bu n la krate mo mo sikecü, uthuo ketsoshü. A thie Jisu Khrista liepie a vie chüliete, puo bu lerketuo ki kra di ler mo ki sikecü, rükra kesashü nyü ba. Jerusalem nu lercü puo puo nei shie di ler. Derei lerketa mhodzü puo Jerusalem ngushü di puo nou suo setakecü sü ngulie. Thie puo n nu lerkecü, puo bu haketso le di puo nou suote mo ki sikecü, rükra kesashü nyü. Puo Ukepenuopfü Lazar chü perheishütuo di vo, ru themiako puo pele tso motakecü sü ngushü di puo nou suotakecü ngulie. Getsemani hanu puo kepelemiako puo kemezhiekeshü hako rükra mota. Thie Jisu Khrista liepie u vie chülieta rei, puo uko la kemezhiekeshü, uko puo thezie tsolie moketa la, puo kratakecü sü ngushü. Kepelemia puo chükecü nu uko thie, khinhie, thedze Hindumia dze geinu sikelie kemhie di, thie uko Ukepenuopfü ki theja ngukelieko se di, kijü menguko huo tuote mo ki sikecü, uko uko ketso kesa phre lashü khe. Niepuu japie uko tsükeshüu se di, thie kijü menguko nu u nei tuote mo ki si, Niepuu thezielie si mo tuote mo ki si, uko uko ketso phreshü khe. Uko sidi, Niepuu kekhrie geinu tuoshülie, Niepuu kepeleu se di, Niepuu thejako se tuoshülie. Sidi Niepuu bu uko kelhou la u neilie, puo neilie. Siro uko, uko kelhou se di, puo merü tsapfü di lhoushü khe. Mo uko mha kekrei merü bate si, uko mha kekrei merü bata liro, Niepuu sünu puo nou suo bata, uko leshü vi. Niepuu uko la siakeshü, Niepuu uko la puo kelhou khakeshü, morei Niepuu puo nuopfüliu ketsekeshü hau, uko la mha kevi puo mo mo sikecü, uko puo thezielie si ba mo mo sikecü, mia puo kecü rükra phreshü khe, uko kepele kelhou nu lhoushü di, Niepuu bu puo neilie khe, Niepuu bu japie pete tsüshü, kecha chülietuo. Rhisi tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, teisozha kevi puo ma kere hau la kethezie pie n tsüya. N die kevi puo ma kereko la kethezie pie n tsüya we. No kiderei hieko khrie si. Hieko bu Niepuu n kekhrieko silie. Hieko keva vo tuota zo shierei no pekhre nu hieko khrie bayakecü, hieko bu süko rükra kesashü di n penuo vorkelie chücie. Bavüdo hau nu rei no hieko khroshü, hieko bu n thejau se di keze kepekrolie. A Niepuu, no mhatho geinu n za puo zayie chüliecie. Siro hieko bu kijü menguko pfhü tuota monyü, hieko kepele se n gei shülie, hieko kemerü se di n gei shülie. Siro no hieko la kemezhiekeshü, hieko kephoumako pete rhakeshü, hako la n thezie di lhoushülieketuo no kekhro khashücie. A Niepuu, hieko huoki puo, hieko thuo hieko mhasi peletaya mo ki si, hieko kevi kekuo peletaya mo ki si, hieko kisükinyiko peletaya mo ki si, kijü menguko se di hieko neitaya mo ki si, no süko la hieko kejo vashücie. A Niepuu, hieko puotei kekra nu n bu hieko la rünyü motuokecü tei nyi mecie, no süko la hieko kejo vashücie. Niepuu, sidi hieko bu bavüdo hau nu rünuo n pfhü la vorlie, n nuonuo ketho chü di, Niepuu, kepele nu lhoushü mia bu hieko geinu n kekhrie silieketuo no kekhro khashücie. Hieko mia puo kecü kelhou khapie n peleshü, kepelemia pete khapie n dzie nu shüshü di, kelakelie Nazaret Jisu za nu, a Puo Jihova n ki hieko mezhie melou mu kekhro theja chashüya we. Amen.